ए भाई, ए खाली पांच बोरी सोयाबीन सालना आपी तो। पीरिया, एलके लोगा के सोयाबीन नी पाकी है बके, ने नरे लोगा के सोयाबीन खेत में डाली वई गी है। जो हऊ कोनी बीजवारो लोगा के पा, तो आपणे या 9560 हऊ है, सब खाल लो मशीन में, 15 खान बोरी राखी ला बीजवारो, तो आखिरी में हऊ भाव मल जागा। भाई, अरे पोरी 9560 घणो बीजवारो राख्यो तो आपा ने, लोग लेवा वाला नी मजा आ पाती, हैं? सब लोगा ने सफेद फूल की वई है, हैं? 2034, 2034, जो वे जोई 2034 मांगतो। आपणे 9560 ली कोनी, सब 7000 में वापस वेचनी पड़ी। ने आपी 8 ने साढ़ा 8 बीजवारो वेची रया था, तो कुछ होड़ी नी रयो आपणे। 9560 की तो मांग ही कोनी थी ने, कई राखे ने ज्यादा। पीरिया, लोगा ने सफेद फूल की वई ने देखी ली है। अबे कोई सफेद फूल नी मांगे। 9560 को बीजवारो लोगा के वापस आगा। मु खई री तो 9560 ने 1050, अणा दोई को बीजवारो हऊ सालना आपी तो। ए, देख तू लोगा को लाइन लग जागा आपणे लई जावा राखी। सफेद फूल तो भूली जा लो, वई ली जो वई ली एलके। ओ, मु कई की री, भाई सही की री। सफेद फूल तो एलके लोग लई जावे नी गा, क्योंकि साबर नी है एलके। 9560 मांगेगा लोग, क्योंकि 9560 को बीजवारो लोगा के पा हई कोनी। हऊ राखी लो, 9000 ने 10,000 का पया मल जागा आपा बीजवारा का। बोले मती तू, मो सोयाबीन वेसवा दे, मारे खर्चो सलाणो ने। हाल मारे कुड़ा की लाइटा का तीन बिल भरना, कास्ता है पाइप लाना, मोटर लानी, ने मारे तो हाल काय, खेत हेरना ने हाकना, डीजल भराणो काय, हर रोज तेल भराणो पड़ा मोने। सब बीजवारो रोकेला तो मु खर्चो कैसे चलाऊंगा? अरे सोयाबीन हऊ ही आपणे, ज्यादा पाणी में कुटाया कोनी, ने आला व्या कोनी। जो आपणे ज्यादा सोयाबीन कारा पड़्या कोनी, ने दागी है कोनी। सफेद हुए। जो बीजवारा के हिसाब से हऊ पया गाणा का बाद में। कटे ती अबार सस्ता वेची दो, ने बाद में 10 ने 11 ने 12 का भाव वई तो कई करवा थी? ने काय? बाद में 12 का पया लेवा के चक्कर में अबार खेत पड़त राखी दूं कई? अबार खर्चो कुण देगा मो? उधार देवा ने तैयार कोनी कोई। कणके पा पया कोनी एस तो। का रे पीरिया, सोयाबीन सारी रया कई? कोनी, मक्की सारी रया। एस मक्किया घणा व्या माके जो। का रे पीरिया, मारे हामे तो सुतण बांधता ही क्यों? तो मारे ती मजाक कर रियो का रे? तो काओ बा, थाके नगे नी ही रियो, एटा तगारी में सोयाबीन है मक्की है? मारे ती पूछी रिया थी जो, सोयाबीन सारवा की मशीन है या, तो सोयाबीन ही सारांगा। यो बीजवारो सारी रया तो कशी सोयाबीन है या? अरे, 9560 है वो बा। अरे, 9560 वे, तो पीरिया दो बोरी मारे नाम की सार लीजे। एस 9560 को बीजवारो कट्ट कोनी मारे पा। एस मारे साग आयो। ओ बा, थी तो एलके बीजवारो रेवा ही दो। थाने पोरी मो केदो मारे बीजवारो साग आ। तो थाके खेवा के चक्कर में मने सार बोरी थाके नाम की राखी थी। जो आखिरी में पलटी गया थी, ने सफेद फूल की लई ली थाने काय? ने मारा 9560 की रया के या तो घणी दागी है ने, घणी छोटी है ने, घणो बारीक कण है, अणी में तो घणो गारो है ने, है? ने सफेद फूल की वई ली। का रे नाना, पोर तो का रे, हवई तो सफेद फूल की थी ने, जो वे जोई सफेद फूल मांगी रो तो। तो मारो भी मन व्यो के एलके 9560 नी वावा, सफेद फूल वई ने देखा, सब वई रया, सब पागल थोड़ी है कई, सबके अंडे मने ही सफेद फूल वई ली। तो अबे सफेद फूल वावो के, 9560 को मन क्यों कर रिया? पीरिया, मारे नाम की दो बोरी सार लीजे, नी तो थारे घर राखे, अब ले आ जाऊंगा मु। हाँ, पसे बाद में यूं नी हुणूंगा मु, कि माने राखी कोनी, मु अबार ही की रो है, दो बोरी मारे नाम की सारी ने मेल दे, उनारा में ले आ जाऊंगा मु। तो का काकोशा, थाके साईज री, तो दो बोरी का पया दी दो कोनी माए, आज का भाव ती, बेल थाके घरे मेल दो, मी साल ना बार। काय लाड़ी, पया क्या है अबार? हैं? अबार तो पया काय मारे ट्रैक्टर ने हाकई में साली रया ने। सोयाबीन कटाया ने, सोयाबीन खड़ाया ने, सब पया उपड़ी गया ने। लई लांगा आरती बीजवारो, राख मारे नाम को। दो तीन महीना बाद लई लांगा। अरे बा, मारे ती बीजवारो इजवारो नी रखेगा एस। मु तो खाली मारे घर राखूंगा तीन चार बोरी ने बाकी सब वेचूंगा। मारे तो मारे पया सही रया है। आज पया आगा तो काम में आगा। उनारा में आवे देखा नी आवे। सब वेचूंगा मु तो। थाके सही रो वे तो पया मेली जाओ, सार दूंगा। नी तो कणी और जगा थाके राखी लीजो बीजवारो। ना, ना, थूज एकलो आदमी कोनी 9560 वारो। गाम में नरई के पाए। अतरो भाव मत खा। वा नी राखे तो मत राख। कायो, ज्यादा नी तो पांच बोरी वेसा के नाम को राखी देता। बाद में पया आगा, 9560 कोनी एलके गाम में लोगा के पा। अरे तू तो बोली मत, मारे तो खर्च सलाणो ने, एज तो खर्चा का पया नी मिल रिया ने, आने के तो बीजवारा की पड़ी री है, के खेत के पड़त राखू कई, वना खात ही मारे तो पछले ही नी वीरी ने, मारे तो खाद लाणो पड़ा सोयाबीन वेसी ने। दर्शक बंधुओं, आपके भी यदि बीजवारा की समस्या वे, ने खर्चो चलावा की समस्या वे, तो कमेंट करजो कि मी सही खीरा या गलत खीरा, और अणी वीडियो लाइक ने सब्सक्राइब जरूर करजो। एलके कशा सोयाबीन वावोगा, कमेंट करने बताजो मो, मालूम तो पड़े कि मु एलके बीजवारो राखूं, राखूं मेसा भले।